Татаркъанны алып айтайыкъ. Татаркъан ол къарачайлыды. Вот. Батталаны, Баттал улу батыр Татаркъан дейле. Ол къызылбекле деп болалла, ма бери бир неме жанында. Бери Краснодарский край жанына, ол жанындан бери хар заманда чабууллукъ этип, мал сюрген бла болмагъанлай, адамланы да сюрюп, алайдан ары тенгиз жагъасына элтип, Тюркге сатып, ары келген немелеге, алай тургъанла. Жалан аякъ этип сюрюп, ма алай болгъанла адамланы. Элге чабып, халкъ бери немеге чыкъгъанына марап, биченнге кетгенини ол кезиуде, алай кёп заманны, бир тюйюл, эки тюйюл, алай неме этгенди. Алай тургъанлайына бир жолда Татаркъан элде да болмагъанды, биягъы къошлада болур эди. Алай болгъанлайына биягъы чабууллукъ этгендиле да. Дууут Жалпагъы деп барды, анга чапхандыла да, алайдан сора чабууллукъ этгендиле да, охахай, Татаркъаныбыз къайда деген, жиляп, алай неме этгенде, Татаркъанны эмчек анасы анда болгъанды, аны да сюргендиле. Анасы, къалай билесе да, къалгъан. Сюргендиле да ары, ол жанында Схауат деп барды. Былайда да барды Схауат. Бизге аталгъан ма былай, бизни Къабарты-Малкъаргъа аталып, бу Къарачайгъа аталады алайда. Ол Ёрлешден энишге тюшсенг, Долина нарзанов дегенни къатында, ма алайда. Как раз бизни Ауар Сыртдан энишге тюшгенлей. Бу Схауат болмагъан, ол Схауатда, ары Къобан Схауатында. Андан ары ётдюргендиле да, кёпюрню да жерге атхандыла, суугъа атхандыла ол жанында, сора былай бир неме, ныхытчыкъ болгъанды алай, ол немени къаядан былай ётерик ныхытчыкъ. Алайда ол сууну бойнунда, алайда кече ол тиширыуланы да жилятып, сарнатып, эркегырыула да болгъанла. Байланып болгъан, этген хаталарын эте, алай тургъанлайына Татаркъан сора келгенди, юйюне келгенди да, анасы: «Анам, элде адам кёрмейме, не болдула?» — дегенде, «Да ишни кезиуюдю, балам, алай иш ишлерге кетгендиле», — деген айтхандыла. Алдагъан этип да, харип. Ызларындан къууар деп, андан къоркъуп. «Анам, — дегенди, — да былай, не эсе да, ушамайды, не эсе, сен мени булжутма, былайда тутма, керекли болама мен», — дегенди харип. Адамладан да эшитген болур, халкъны сюрген этгенле деп да. «Да алай эсе, — дегенни айтханды, — эмчек ананг бара эди, къызгъан ийнеклей ёкюре, ит къызылбекле бара элле, жесирлерине секире», — дегенни айтханды да, жалан аякъ, чабырлыгъын къолуна алып кетгенди. Эки аягъына жолда ол жигит чабыр этип кийгенди, дейди. Чаба-жорта Къарачайдан Схауат ёзенине ётгенди, алайда къуугъуннга баргъан къарачай аскерин жетгенди, дейди. Алай сора къарачай аскери бу жанында сууну, бу ассыла уа, жауунла жауалла тау жалпакълада кёллеге, къуугъунла келдиле Уллу Къарачайгъа, эллеге. Жауунла бек жаугъан кезиуде, бу дуния, Къобан кётюрюлюп баргъан заманда. Вот. Аны ол кезиуде болгъанды да. Барса, алайда Къырымшаухалланы, Дудаладан да, ол кеслерин бийлеге салгъан. «Къуру Татаркъан, Татаркъан дегиз да туругъуз. Татаркъан кибик киши жокъмуду мында?» — дегенни айтып, тёгерекге чабалла, дейди, атланы арытханла, дейди, ары-бери барып, сора, вот, быллай кюнледе Къырымшаухалланы гитче Гилястанны минген аты бек чабар, Мукой улу Байчагъарны минген атыны тёрт аягъы от чагъар. Вот. А быллай кюнледе уа Татаркъан болгъан жыйын бет табар, дейди. Деп жиляйла, сарнайла къартла, билемисе. Болгъанны элтип кетгенле ол жанына, сабийлени, сабийледен туугъанланы барын да, къызланы, ол жарлыланы, аланы сатаргъа, малны барын да тогъайгъа жыйгъандыла да. Андан ётерге уа киши жокъ. Сора андан аркъанына салдыргъанды, кеси о жандан белине салып ётгенди. Башына мелтеден чыракъчыкъ жандыртханды. «Мен ауусам, ол неме этер, сора бери тартыгъыз», — алай дегенди. Къобаннга кирип, алайына кёкюреги бла кирип, «ийип барыгъыз, мен неме этсе» деген айтып, ийип, о жанына сора барып, ол жанында чыгъана, къасмакъ чыгъаналагъа такъгъанды немени къыйырын да, кеси алайда къалып, алайда тёрт-беш жаш былай-былай этип, не болса да, жигитирекле ётгендиле. Ётгендиле, бу жанына да такъдырып да. Андан сора адети алай болуучу эди, «къукъ» деп къузгъун кибик къычыргъанда, анасы, неме, анасы былай къарады, дейди. Не болгъан деп, кеч жетипми къалды деп. Келип къалгъан, келип къалды деп, тауушундан. Сора от жарыкъда, билемисе, отла жаналла да, хахай, къычырыкъ, алайда да дауур. Андан алайда уатып, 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 башын тюшюрюп, суугъа атып баргъан немеге, башларын алайда, алайда суугъа ары кетгени да болгъан, кетмегени да болгъан, алайда уатып, о къаяны ичинде алайда. Къачып алай-былай кетгенлеринде, бирлерин сау къоюп, хар бирини онг къулагъын кесдирип, ол сау къойгъанына машогуна жыйдырып, ары жибергенди, билемисе, къызылбеклеге. Ол кюнден сора тыйылгъанды деп айта эдиле, дейди. Конечно, аллай адам болгъан жерде. Жауунла жауалла тау жалпакълагъа, кёллеге, ай, алай да кёллеге, къуугъунла келдиле да Уллу Къарачайда эллеге, ай, тай, тарай, дала, деп.